ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ ማርያም እምነ ናስተበቍዐኪ እምአርዌ ነዓዊ ተማኅፀነ ብኪ። በእንተ ሐና እምኪ ወኢያቄም አቡኪ ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ሰላም ሰላም ለመልክዐ ሐና ወኢያቄም ዘወለድዋ በርስዓኖሙ ለቡርክት ማርያም እትማኅፀን አንሰ በመልክዖሙ ፍጹም ወእትዓተብ መልክዕየ በእደ ማርያም። ዘመነ ፍሥሐ ለይኩን በረሃ ግሩም ለዓለመ ዓለም ወዓዲ በሰላም። ወላዲተ አምላክ ማርያም እንበለ ሰብሳብ ወሩካቤ በይነ ዘአቅረብኩ ለኪ ንስቲተ ቃለ ይባቤ ፈትቲ እሙ በረከተ አፉኪ መዓዛ ከርቤ ለነዳይ ብእሲ ወለዘረከቦ ምንዳቤ ኅብስተከ ፈትት ኢሳይያስ ይቤ። ናዛዚትነ እምሐዘን ወኃይለ ውርዙትነ እምርስዓን በማኅፀንኪ ተጸውረ ብሉየ መዋዕል ሕፃን ኦ ማርያም ተስፋ ለቅቡፃን። በጊዜ ጸሎት ወዕጣን ወበጊዜ ቅዱስ ቁርባን ለናዝዞትነ ንዒ ኀበ ዝ መካን። ይወርድ መንፈስ ቅዱስ በላዕለ ኅብስቱ ወወይኑ ሶበ ይብል ካህን ጸጋ መንፈስ ቅዱስ ፈኑ። በላዕለ ዛቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያኑ ይዌልጦሙ ከመ ቅጽበት አባላተ ክርስቶስ ይኩኑ በኃይለ ጥበቡ ዕጹብ ወመንክር ኪኑ። ሰላም ለክሙ ጻድቃን ወሰማዕት እለ አዕረፍክሙ በዛቲ ዕለት መዋእያነ ዓለም አንትሙ በኵሉ ትዕግሥት ሰአሉ ቅድመ ፈጣሪ በኵሉ ሰዓት እንበለ ንስሐ ኪያነ ኢይንሥአነ ሞት። ሰላም ለክሙ ጻድቃነ ዛቲ ዕለት ኵልክሙ እድ ወአንስት በበአስማቲክሙ ቅዱሳነ ሰማይ ወምድር ማኅበረ ሥላሴ አንትሙ። ዝክሩነ በጸሎትክሙ በእንተ ማርያም እሙ ተማኅፀነ ለክርስቶስ በሥጋሁ ወደሙ። እግዚኦ ሰላመከ ሀባ ለሀገር ጽድቀከኒ ለሕዝባ አግርር ፀራ ታሕተ እገሪሃ ዕቀብ ንግሣ ወሠራዊታ ለሀገሪትነ ኢትዮጵያ።